Good evening. In our news bulletin for this evening, kua tuku ai e hatakiaga matagi malolō lanu moana, ha kua ha i ai e taha matagi malolō ne kua aofia e motu. Fakamooli ai he Fono Ekepule ke fakahui ai e taha lā matafakatufono ke lata mo e tau tupe tukuhau, kaeke kua tuku fenoga e tau tagata mai he motu. Kua moua ai he faahi gahua fakapuloa e fakailoaaga mai he fakatufono ke uta kehe mo e tamate ai e tau fakaholoaga ha Kaniu ne kua tuku ai ke he tau pou fanā he faahi gahua, mo e to lauia e laulahi he tau tagata ne kua fakaaoga e tau fakaholoaga nei ke he motu. Hoko mai e falu pulotu ke taute e tau fakaakoaga ke he tau puhala kumikumi ke lagomatai e tau tagata ka galo ai ki moana po ke fuga kelekele. Ko e afiafi Aho Ua ne tuku ai he matakau leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo e hatakiaga matagi afā lanu moana, ha kua ha i ai e putuputuaga matagi malolō ne fakahigoa ko e TD14F. Kua aofia e motu ke he tau matagi malolō, tau kuolo mo e loka lahi foki e tahi. Moua ai e fakailoaaga mai foki he faahi fuafuaga matagi he matahola 3 he magaaho pogipogi Aho Lotu, mo e tuku ai foki e tau gahua ha lautolu ne kua lagomatai atu ke he tau fakaholoaga he Leo Taoga Niue. Logona mai ko e ha ha i ai falu tau lālā akau mo e tau akau ne kua veveli ai ke he tau puhala tū, mo e kua uta kehe ai ke he aho i neafi, ka e nākai fai mena ne kua malona lahi he mole e tau matagi malolō nei. Fakatutala ai foki e matakau leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo ke he aho i neafi mo e uta kehe ai e lautolu e hatakiaga matagi afā lanu moana ke he magaaho pogipogi. To fakatumau ai foki e faahi gahua fuafuaga matagi ke kitekite atu ai ke he tau putuputuaga matagi malolō ke he atu Pasifika, mo e fakamanatu ke he tau tagata, ko e magahala afā nei ne hoko atu ki ai, mo e kua lata ke nonofo mo e mau tauteute. Kua amanaki ai ke malikiti hake e tau tukuhau ke lata mo e tau tagata kua tuku fenoga mai he motu, he oti e fakamooli ai e huhui he taha lā matafakatufono ke fakamooli e manako nei he fakatufono. Ko e aho i neafi ne fakahoko ai e fonoaga fakamua he tau lilifu he Fono Ekepule, mo e kua ha i ai falu tau mena kua nākai holo mitaki, mo e kehekehe tau maamaaga, ka e fakahoko ai ni e fonoaga. Tuku atu ai he lilifu Ikipule ko Pokotoa Sipeli e matafakatufono ke fakahui ai e tau tupe ne kua totogi ai he tau tagata ka tuku fenoga mai he motu. Ko e fakakiteaga mai he Ikipule ke he tau matafakatufono ke maeke ai e kautaha vakalele Air New Zealand ke oko ai e tau tupe nei mai he tau tagata o fenoga, mo e lalafi atu foki ke he tau pasese ha lautolu. Ke he totouaga fakamua kua fakakite e tau manatu ke he mitaki mo e kelea he tau kitekiteaga he tau mena ne kua tohia ki loto he matafakatufono fakalatalata mo e tukuhau fano fenoga 2016. Ko e magaaho nei, ko e tau tukuhau ne totogi he tau tagata ke he malē vakalele, 34 e tau tālā, mo e fai amanakiaga ke malikiti hake ke 80 e tālā. Ne manako e tau lilifu ke iloa, ko e heigoa e tau kakano ke malikiti hake e tau tupe, ha kua kitia e lautolu kua lahi mahaki. Fakakite he taha hukui, ko e mitaki, ka tuku atu ai ke he kautaha vakalele, ke oko e tau tupe nei, ke galo hifo ni ki loto he tiketi, nākai kitia he tau tagata e lahi he tau tukuhau he fakatufono, mo e puhala taha ni ke aofia oti e tau tagata ke he totogi he tukuhau nei. Manako ke iloa foki ko e fakamole fēfē e tau tupe loga ne kua amanaki ke moua mai he tau tukuhau nei, mo e matutaki foki e tau fakatutalaaga. Fakakite e tau manatu he tau lilifu, laulahi a lautolu ne kua vili ai, kua talia ai ke he matakupu mo e talia ai he laulahi he Fono Ekepule ke he tau hikihikiaga ke he tau tukuhau ke he malē vakalele. Taha agaia ni e pepa ne kua lata ke taute ai ke fakamooli ai he Fono Ekepule to maeke ai ke fakagahua. Ko e faahi tapu nei ne kua moua ai he faahi gahua fakapuloa e taha fakailoaaga mai he fakatufono ne kua tuku ai ke tamate mo e uta kehe e tau koloa ha Kaniu ne kua toka ke he tau pou fanā he faahi gahua fakapuloa. Kua tupetupe e pule ke he pisinisi Rocket Systems ne kua fakagahua e tau fakaholoaga initanete ke he Kaniu ha ko e mena ka taute pihia, to nākai maeke he laulahi he tau tagata ne kua fakaaoga e Kaniu ke moua ai e initanete. Ko e tau lekua nei ne kamata mai he tau kua mole ke he magaaho ne kamata e Kaniu ke tuku atu e tau totogi ke he tau tagata mo e kua fai maamaaga ke matutaki ki ai. Ha nei kua liu foki mo e nākai o tatai e tau manatu ke he falu fakaveaga mo e tau matafakatufono ne kua muitua ki ai. Ko e poakiaga nei, ne kua puhala mai he Tohi Kupu Lahi Fakatufono ke he taha tohi, mo e kua fakailoa atu foki ke he pisinisi he Kaniu e tau fakatokaaga nei. Kaeke kua fakamooli e tauteaga nei, to lauia e laulahi he tau tagata ne kua fakaaoga e Kaniu, ka ko e magaaho nei nākai la uta kehe po ke tamate he faahi gahua fakapuloa e tau lakau hila he Kaniu. Hane fai kumikumi mo e fakatutala agaia e Fakatufono mo e tau takitaki he tau faahi gahua ne kua lauia tonu ke he tau fakatokaaga nei, ke moua taha maamaaga, mo e maeke ke fai talahauaga, nākai maeke a lautolu ke fai talahauaga lahi ke he fekau nei. Ko e faahi tapu nei ne kua taute e tau fakaakoaga ke lata mo e tau faahi gahua ne kua lagomatai atu ke he tau puhala ke kumi tau tagata kaeke kua galo ai ke he tofia po ke fuga kelekele. Talahau ai he takitaki leoleo, ko e mitaki e tau fakaakoaga nei ma e haana faahi gahua, kaeke kua fai matutakiaga mo e tau matakau i fafo, ke he tau toga futi ika po ke ha lekua tupu fakaofo i moana, kua maeke a lautolu ke lagomatai. Laulahi he tau magaaho ne kua moua e tau hokotaki ke he tau lekua ke he moana puke lahi, fakaaoga a lautolu he falu tau vaka toga ke he ha tautolu a motu. Ko e taha puhala hanei ne kua lali a lautolu ke fakaholo ki mua e tau puhala gahua he faahi gahua leoleo, pihia ni mo e kau fakalataha mo e falu tau faahi gahua foki. Ko lautolu ne hoko mai pauaki ko e ole he Fakatufono ha Niue ka, so ko mautolu ka hane taute e ole ia, ke o hake mai a lautolu ke fakaako a mautolu ke he tau puhala kumikumi tagata. Ha mena lahi a mautolu ke gahua fakalataha mo Foia, ko lautolu ne fa ta mai ka he tau fakailoaga, kaeke ke tuga e tau EPIRBs ka, ka pehē to e EPIRB ia ki tahi, maeke nei a ka ha ke fakailoa mai Foia, ko e taha tagata ne galo ke he tau vala tahi a Niue, ti maeke mogoia a lautolu ka ha ke moua e nofoaga, ti mahuiga lahi mogoia ka ha ke fakaako a mautolu, ke iloa foki a mautolu, ke maeke foki a mautolu ke kumikumi e tau nonofoaga ha lautolu kaeke kua fakailoa mai a lautolu. Mai he tau tau ne taute e mautolu e kau fakalataha mo e falu tau faahi gahua. Onoono a mautolu ka ha ke he tau tagata gahua ka, tuga na mautolu he faahi gahua, na ai tokologa e kau gahua haaku, ke maeke a mautolu ke taute e tau fekau pehē nei. Ti ko e mena ia ne taute e mautolu e emergency management, ke maeke ke gahua auloa a mautolu. Ti ko mautolu, faahi gahua leoleo, faahi gahua tamate afi, faahi transport, ke maeke a mautolu ke gahua auloa, ke maeke mogoia mautolu ke moua e tokologa tau tagata, ke maeke a mautolu ka ha ke fakatoka falu ke o ke he taute e matagahua nei, nonofo falu mogoia ka ha ke tuga pehē ka ha ke coordinate ka. Ti ko e mena ia ne manako ke fakaako fakalaulahi e tau tagata, ke maeke ke holo mitaki e tau gahua kaeke ke fai lekua pehē ka tupu ai ke he motu ha tautolu. Kaeke ke manamanatu ki ai ko e tau fekau ke he tofia to maeke ni ke fakagahua kaeke kua fai vaka toga po ke poti ke o atu ai mo e lagomatai. Poti ha mautolu ne fakahigoa pauaki ka ha ko e toga ke lata ke fina atu ka ha ke he tau kumikumiaga nei, ko e Tafe Moana. Ti ko e poti haia a mautolu ne fa fakailoa e mautolu ka ha ke pehē, ko e haia e poti a mautolu ka fakaaoga. Haia a mautolu ne fai fakagahuahua ke moua e mautolu he faahi gahua e taha poti ke maeke a mautolu ke mafiti ha mautolu a tuku e poti ki tahi, mo e fina atu ke kumikumi. Kaeke ni mogoia ka ha ka pehē manamanatu a mautolu mogoia kua mamao lahi, po ke lekua lahi ne tupu ai ke he moana, maeke mogoia a mautolu ka ha ke fakatoka e Tafe Moana ke finage ke lagomatai e tama poti tote ia, ne kua amaamanaki a mautolu ki ai. Ti ko e poti ia, kumikumi ai e mautolu ke loga e tau fakaaogaaga. Fakaaogaaga ke lata mo e kumi tagata, fakaaogaaga ke lata mo e matakau kasitamu, fakaaogaaga ke lata mo e kau fisheries, kau faahi futi ika ka. Ti ko lautolu ia, maeke a lautolu ka ha ke fakaaoga e poti ia, ke lata ai mo e loga he tau matagahua. Maeke e kau futi ika ke fakaaoga e lautolu mo o atu a lautolu ke kumikumi ha lautolu a tau mena he fuga tahi. Kaeke mogoia ka ha ko e tau lekua tupu fakaofo ke o atu a mautolu ke kumikumi tagata, maeke mogoia a mautolu ke fakaaoga foki e tama poti ia. To gahua foki ni e tau palana gahua kaeke kua moua e tau koloa ke taute mo e maama mitaki he tau tagata gahua e tau mena ne kua lata ke taute mo e tau fakailoaga ne kua moua. Fakatutala mo e taha ia lautolu ne kua hoko atu ke he tau fakaakoaga ke iloa ko e aoga fēfē ke he haana logonaaga. Tau puhala ke lagomatai, ke he tau puhala ke lagomatai ke he tau tagata ne kua tupu e lekua ki ai, mo e tau puhala ke lagomatai ki a mautolu, ka o atu ke lagomatai e tau tagata ia ne kua tupu e tau lekua ki ai. Ti ai loga foki falu mena ha mautolu ne kua iloa. Mo e fakakite mo lautolu ke fakamukamuka e tau matutakiaga ha mautolu mo hai ni he tau falu atu motu tuga a lautolu. Ko e heigoa ha mautolu a tau information ke fakahū hifo ki a lautolu, ke moua e puhala kua tonu ke lagomatai ke he tau tagata. Ma ha ha i ai foki e tau totouaga ke he tau mepe. Mo e ka fakafano mo lautolu e tau coordinates ke lata mo mautolu ke o ke kumi e tau matakavi, maeke ia mautolu foki ke kitia ni e mautolu ke he ha mautolu a tau mepe fai tautau ki ai, mo e iloa e tau oaga. Ka ua ta mai fua ia e tau coordinate ia, haia e iota ne pē i Hikutavake, o atu a mautolu ki Vaiea, tau faga mena pihia, so ka e mogonei, fai maamaaga tuai a mautolu ke totou tau mena ia mo e lagomatai ka mautolu a tau kumikumiaga. Fakakatoatoa e tau fakaakoaga nei ke he afiafi Aho Lotu, mo e amanaki to maeke ke fakagahua e tau pulotu foou nei, ke moua lagomatai ma e tau fakaholoaga he motu he tau aho i mua. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mo e amanaki ni ke liliu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Ua he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō.